3 ยูทูบเบอร์ดังช่องใหญ่ประเทศไทย สายลุยเฮ็ดคอนเทนต์ทั่วประเทศลาว บุกเข้าไปเซอร์ไพรส์ถ่ายทำ การถ่ายทำเอ็มวีเพลงใหม่ของน้องธิดาลาวอยู่ที่บ้านเกิด ทักทายสบายดี เอฟซี แฟนคลับทุกทุกท่านที่เคารพและนับถือเป็นอย่างสูง มาพบมาพ้อกับข้อยเจ บ่าวลาวคลิปนี้ โอ้โหย ทุกคนเอ้ย เอฟซี แฟนคลับธิดาลาวเอ้ย จงระมัดระวังเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ให้ทุกคนปลอดภัย อย่าสู่ให้หนาวไปกว่านี้ คือมื้อนี้อยู่ทางบ้านเจบ่าวลาว 11 องศา ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา จุดนี้บ่เคยเย็นหนาวขนาดนี้มาก่อน ข้อยใส่เสื้อสามสี่โตจึงเอาอยู่ แล้วก็ต้องได้ใส่หมวก บางกี้ว่าสิใส่หมวกเฮ็ดคอนเทนต์ มันก็ขี้ร้ายเกินไป ก็เลยบ่ใส่ อยู่ทางด้านในยังขนาดนี้ ออกไปทางด้านนอก บอกได้เลยว่าสั่น เริ่มมีควันออกจากปากแล้ว มื้อคืนนี้แม่ยายเจบ่าวลาวก็ตื่นตั้งแต่ 5 โมงเช้า ปกติลาวจะบ่ดังไฟฝิง เจบ่าวลาวตื่นประมาณ 6 โมงครึ่ง นั่งเฝ้ากองไฟอยู่นอกพุ้น บ่ไหว หนาวอีหลีอีหลอ ท่านผู้ชมเอ้ย ระมัดระวังกันแด่เด้อ ยังโชคดีที่ว่าทีมงานของน้องธิดาลาวเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยมื้อวานนี้แล้ว ทางประเทศไทยอาจจะบ่หนาวส่ำประเทศลาวพอปานใด เพราะว่าลาวยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ ธรรมชาติยังหลาย การพัฒนายังบ่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าหลายปานใด คือประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองและทางไปนาก็เป็นทางคอนกรีต เพราะฉะนั้นแล้วความหนาวมันก็จะน้อยกว่าประเทศลาว 100 เปอร์เซ็นต์ มื้อวานนี้ท่านผู้ชมเฮาก็เห็นแล้วล่ะว่าทีมงานของน้องธิดาลาว ถ่ายทำเอ็มวีเพลงโดยเอาสาวลำวงพื้นบ้านของ สปป ลาว นุ่งสิ้น จ้อนสิ้นขึ้นฮัดแอว เต้นละงอกแลกแงก ซึ่งเป็นวิถีวัฒนธรรมของคนบ้านนอก คันสิเว้าว่าเนาะ เอามาผสมประสานกับ บทเพลงเก่าแก่ของแม่ฮันนี่ มันลงโตที่สุด บังเอิญเซอร์ไพรส์ มียูทูบเบอร์ช่องใหญ่สามช่อง ผู้ติดตามบ่แม่นธรรมดา โดยเฉพาะคืออ้ายอันแน่ออนทัวร์นี่ ผู้ติดตามบ่แม่นเข้าหลักล้านแล้วบ่ท่านผู้ชม ร่วมโตกันไปถ่ายทำ ไปสัมภาษณ์ เฮ็ดกิจกรรมให้น้องธิดาลาวสอนฟ้อน สอนเต้น สอนลำ ให้กับอ้ายอันแน่ ป๊าโธ่ ข้อยเห็นแล้วรู้สึกแปลกประหลาด และก็ดีอกดีใจ คันช่องใหญ่ระดับนี้ไป มันก็จะเป็นการกระจายข่าวให้น้องธิดาลาวโดยที่บ่ฮู้โต มันจะบ่โด่งบ่ดัง ให้มันฮู้ไป แล้วช่องใหญ่ช่องนี้นะ ผู้ติดตามของลาวนะ ลาว ไทย เมียนมา สิบสองปันนา เวียดนาม กัมพูเชีย คือมีหมด คือลาวไปมาหมดแหละ ประเทศอ้อมข้างของพวกเฮาเนี่ย โดยเฉพาะคือประเทศลาว ลาวมาบุกเบิกเรื่องการเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ท่องเที่ยวบ้านนอกประเทศลาว คือคนคนนี้แหละเป็น สายลุยสายบุกเบิกคนแรก รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้ซะก่อน แล้วจึงมาพ้อกับเจบ่าวลาวช่วงต่อไป ไปชมพร้อมๆกันเลย ครับ วันนี้ครับต้องขอบคุณทั้งสาม สามเสือ สามแมวน้อย เสือเท่าครับ ขอบคุณทั้งสามหนุ่มนะครับ เพราะว่าที่เป็นทีมงานเบาเอ ทีมงานมันหน้า ครับ ที่เป็นผู้กำกับวันนี้ครับ มาซอยในการถ่ายทำของน้องธิดาลาวนะครับ แล้วก็บ่าวผู้ไทยดำนะครับ อันนี้นี่คือ ครับ เพิ่นดูแลลูกสาวครับ ทำลูกสาวครับน้องธิดาลาว แล้ววันนี้ครับ เจ้าของช่องดัง ที่สุดในประเทศไทย ดับครับไม่ให้ดัง ช่องอันแน่เนาะ อันนี้อ่อน อันแน่ออนทัวร์นะครับ อันแน่ออนทัวร์ในช่องนี้ถือว่าเป็นช่องที่กำเนิดทำให้มียูทูบเบอร์ที่เมืองลาวเยอะแยะนะครับ นี่ผู้นี้นะครับ วันนี้ดีใจมากที่มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพลงของน้องธิดาลาวนะครับ ต้องขอบคุณมากมายเลยนะฮะ โดยที่เราพูดตรงๆว่าเราไม่ได้นัดกันนะ ไม่ได้นัดกันเลย แต่ว่าทุกคนมาด้วยหัวใจนะครับ ผู้ที่ได้กับพวกหัวน้องเอน้องทั้งสามคนสิมานะครับ แต่ทั้งสามคนก็บ่ได้บอกอ้ายว่าสิมา แต่มาด้วยความจริงใจ มาด้วยความเต็มใจ มาเพราะอยากจะช่วย อันนี้ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า วันนี้เนี่ย เอาใครก่อน เอาหล่อสุดก่อน เอาคนที่หล่อข้างๆใกล้ๆ ไม่ต้องมาตัวกันเลย ก็เห็นมันจะทำลายกัน แล้วก็ ทีมงานแล้วก็น้องๆที่ร่วมกิจกรรม อะไรมันถ่าย เป็นเรื่องราวที่ดีครับ เพราะว่าผมให้ทุกคนได้มีโอกาส มันจะเรียกว่าอาชีพครับ นั่นแหละครับ ให้ที่ประมาณนี้ครับ ที่มันจะได้ประสบการณ์จากการได้เรียนรู้งาน ผมไม่เคยรู้จัก นะครับ ก็ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอ๊ะ ตัวเล็ก อย่าเพิ่งไปไหนพี่ ขอโทษนะครับ พูดหน่อย ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอาพูดความรู้สึกก่อน ไม่ได้เจออาจารย์นานนะครับ คือต่างคนต่างเนี่ย ต่างคนต่างภารกิจนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องกับแฟนคลับบ้านศรีวิไลก็อาจจะรู้ ไม่ได้โปรโมทตัวเองนะ ตอนนั้นก็มีโอกาสได้เป็นเกียรติด้วยซ้ำครับ ที่ผมกับพี่พลได้สร้างโปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์เจ้าอ้ายบ่ ที่เป็นแฟนอ้าย ครับ ดังเลย มีโอกาสได้ เฮ้ย ร่วมงานกับศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ น่าจะยิ่งใหญ่อยู่นะ ไม่ อาจจะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ ตอนนั้นที่ได้มีโอกาสได้ เฮ้ย มันก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ให้เราน่ะ เฮ้ย อยากเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยซ้ำว่า เฮ้ย มันมีอะไรวะ มีความรู้ ความสามารถยังไง เรามาใส่เต็มเลยเพลงนั้น ก็ทำให้อาจารย์เนาะก็กลับมามีไฟ มีไฟอยู่แล้ว เอาถ่านไปเติมอีก ยิ่งลุกขึ้นมาใหญ่ นะครับ ก็ขอบคุณน้องธิดาด้วย ขอบคุณทุกคนทีมงานด้วยนะครับ ที่จะว่ายังไง มาสานต่อเนาะ อาจารย์ก็เดินทางมาแล้วก็มาสานต่อ ทำให้คนรู้จักบ้านศรีวิไลเพิ่มขึ้นครับ ในยุคใหม่ ครับ อาจจะรู้จักอยู่แล้ว ก็โซเชียลก็มา ก็ เอ้ย ศรีวิไลเป็นใครวะ เมื่อก่อน ใช่ไหมครับ คลิปที่ทุกท่านได้เห็นไปแล้วนั่น นั่นก็คือวินาทีเนาะ ที่นะยูทูบเบอร์ซ่องใหญ่ซ่องดังเป็นตั้งว่าสามซ่อง เพราะว่าซ่องผู้ไทยดำ ซ่องบ่าวเอ ถ้าข้อยจำบ่ผิดนะ ซ่องบ่าวเอ แล้วก็ซ่องของอันน่ะพี่อันแน่ออนทัวร์ อันแน่ออนทัวร์นี่อันดับหนึ่งเลยนี่ ผู้ติดตามนะ ฮองลงมากับบ่าวเอ ผู้บ่าวไทยดำเนาะ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เจบ่าวลาวคุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งบ่าวเอกับผู้ไทยดำนี่อาจจะเป็นซ่องมาลุนกับซ่องอ้ายอันแน่ออนทัวร์ อ้ายอันแน่ออนทัวร์นี่ข้อยไปติดตามลาวตั้งแต่ตอนลาวเลาะประเทศลาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ไปถึงหม่องที่คนบ่ไป ซนเผ่าแลนแตน ซนเผ่าอาข่า อยู่ทางหลวงน้ำทา ป้าด เมืองหลอกเมืองรอง ติดชายแดนพม่า ติดชายแดนจีน ลาวบุกทะลุไป หมด แล้วมื้อนี้ที่ว่าโชคดีที่สุดน้องธิดาลาวกับพ่อผู้ศรีวิไล ได้ไปเข้ากล้องลาว ได้ไปเอาไปลงช่องยูทูบของลาว นั่นนี่เป็นนิมิตหมายอันที่ดี ถึงว่าบ่เคยเจอกันจักเทื่อ พ่อผู้ศรีวิไลก็รู้สึกดีอกดีใจ แล้วก็กล่าวขอบบุญขอบคุณ เห็นบ่ล่ะ คนที่ทำคอนเทนต์ คนที่เฮ็ดสื่อสังคมออนไลน์ มันมีโอกาสที่จะพบจะเจอจะพ้อกัน คันเห็นของกันแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กันแน่ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ อันนี้คือเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเนาะ ของน้องธิดาลาวเกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ซ่องดังสามซ่องใหญ่จากประเทศไทย ก็ฝาก FC แฟนคลับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องเจบ่าวลาวแน่ สงสารเจบ่าวลาวแน่ หนาวส่ำใดก็ออกมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวให้บรรดาแฟนๆ ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารศิลปินที่พวกเจ้ามัก พวกเจ้าฮัก พวกเจ้าหวงเนาะ ไผมีคำตำหนิติชม คำคิดคำเห็นคือแนวใดก็ให้ส่งข่าวมาหาเจบ่าวลาวก็ได้ทางใต้คอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สบายดี